Governu aprova dekretu-lei kona-ba subsídiu universál uma-kain ho orsamentu dólares amerikanu 200, ne'ebé sei fahe iha fulan Dezembru tinan ne'e. Hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, kuarta-feira semana ne'e, iha Palásiu do Governu Dili, Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães, iha konferénsia imprensa esplika kona-ba alterasaun dahuluk ba Dekretu-Lei númeru 37/2022, iha loron 25 fulan Maiu, kona-ba subsídiu fim do ano ba uma-kain sira. Iha intervensaun lejizlatura ne'e atu ajusta ba testu redasaun dekretu-lei, hodi evita dúvida kona-ba benefisiáriu sira husi apoiu sosiál. Nune'e reafirma fila fali ba desizaun hodi atribui subsídiu ba uma-kain sira hotu. saun dahuluk ba lei, ba Dekretu-Lei número 37, 2022, loron 25 de maio, kona-ba subsídiu fim do ano ba uma-kain sira. Objetivu katak atu hasai de'it referénsia ne'ebé maka parte ida husi artigu 1, artigu 2, ne'ebé kria konfuzaun. Atu halo klaru, entaun hasai halo klaru loloos katak proposta ne'e ba iha subsídiu ne'e sei fó forma universál. Aleinde ne'e, Ministru Obras Públikas, Abel Pires da Silva, no Prezidente Administrasaun Bee Timor-Leste, Carlos da Costa, hala'o aprezentasaun mós kona-ba implementasaun akordu entre Repúblika Demokrátika Timor-Leste no Millennium Challenge Corporation iha área bee saneamentu no drenajen sira. Ba komponente bee saneamentu no drenajen sira, fó impaktu diretu ba sidadaun nia saúde no sei hamenus risku inundasaun iha Timor-Leste. Repúblika Demokrátika Timor-Leste no Millennium Challenge Corporation, MCC, iha área bee saneamentu no drenajen sira. Objetivu husi aprezentasaun ida-ne'e atu halo klaru liután ba señores ministru sira kona-ba projetu ne'e rasik. I wainhira nia implementasaun, nia durasaun tinan hira, nia sei tipu de pipa ou kanalizasaun sira mak sei halo iha área ne'ebé-ne'ebé de'it. No mós drenajen hira mak sei halo, fábrika saida mak sei konstrui, no sistema modernu saida mak ita sei harii, hodi bele halo tratamentu ba bee, liuliu ba lixu líkidu sira, ne'ebé mak mai husi hariis-fatin sira, mai husi bengkel sira, mai husi esgotu sira, ne'ebé maka sei tenke trata iha mekanizmu própriu, hodi trata, halo tratamentu, antes ita soe bee ne'e ba tasi, ne'ebé maka sei fó benefísiu di'ak liu ba ita-nia meiu ambiente, no mós sei fó liu kontribuisaun ba saúde ita-nian, populasaun nian, hodi redús poluisaun iha Dili laran. Nia esplika, orsamentu ba atividades tratamentu bee benefisia ba ema rihun 429 husi munisípiu Dili, no rihun 64 husi fora munisípiu Dili. Ba projetu saneamentu sei benefisia ema rihun 106 hela iha Dili, no tuir planu sei prevee to'o tinan 2036 benefisia ema liu rihun 300 husi kapitál. Ba drenajen sira sei investimentu totál hamutuk millaun dólares amerikanu 372.2, ba atividades tratamentu bee nian iha kustu millaun 8.3. Iha sistema saneamentu sei uza millaun 342.8, no iha sistema drenajen nian sei iha kustu millaun 8.9. Ba projetu ne'e sei inklui besik millaun 7 ba fortalesimentu institusionál no reforma regulatóriu ho millaun 5.2 ba kampaña alterasaun sosiál no komportamentál. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.